Mandi. Oh, vi ò dit che al è za un biel pôc che insiemi a ducj i atôrs di teatri di paîs o stin resonant par fâ alc pal nestri public, alc par vualtris, cjatâ fûr alc di fâ, intant che i teatris a restin sierâts, no? E par combinazion, la Associazion Teatrâl Furlane e à fat la propueste di interpretâ un monolic a dutis lis companiis, par metilu sui social. Par dî la veretât, o sin restâts maraveâts che al jere dut par talian e tirât fûr di un cine. Ma po o vin dite: figurìnsi se no sin bogns, dopo che o vin cjalcjât ducj i piês palcs de regjon e fat ducj i cors di teatri tai ultins 25 agns. E cussì o sin partîts. Cjalait. Era una di quelle giornate in cui tra un minuto nevica e nell'aria c'è elettricità. E questa busta era lì, lì, e danzava con me, come una bambina che mi implorasse di giocare, are, are, per 15 minuti. È stato il giorno in cui ho capito che dietro ogni cosa c'è un'intera vita, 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 vita. E un'incredibile forza, non era che non lo sapesse e non c'era nessuna paura che io fossi lì. Mai! Vederla così è poca cosa, lo so, ma mi aiuta a ricordare, are, are, are. Ho bisogno di ricordare, are, are, are. A volte c'è così tanta bellezza nel mondo, non riesco ad accettarla. Ed il mio cuore sta per franare, are, are, are. Cemût disevial un dai nestris mestris cuant che nus scoltave? A viodius, mi si sta vierzint une buse sot dai pîts e o tachi za a sprofondâ. Di fat. E alore nô si sin ricuardâts che o fasìn teatri di paîs. E ducj chei che a vegnin a viodinus, e a son verementri tancj, di nô si spietin alc altri. E alore ve ca ce che o vin combinât, e bon divertiment cun Domenico, Anita, Juri, Karin, Guido, Annalisa, Massimo, Sandra, Manuela e Sabrina, o ben i Teatranti Distanti di Teatri di Paîs di Madone di Buie.